Ӟечбуресь! Эфирын «Иворъёс» но ӝытонмы. Студиын ужа Валентина Русаева. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Туннэ искусствоосъя элькун нылпи школаяз йылпумъясьёс яратоно дышетсконнизы люкиськизы. 15 кузя пиналъёс бадӟым улонэ вамыштӥзы. Механизаторъёс вань куронъёсты чакласа гыризы, визьзэс но тӥяно луизы. Балезино ёросын трактористъёс куспын вожвылъяськон ортчиз. Нош Удмуртиысь экологъёс Урал но Поволжье котырысь ботанической садъёсын сессизылы дасясько. Туэ со нырысьсэ шаерамы ортчоз. Туннэ искусствоосъя элькун нылпи школаяз йылпумъясьёс яратоно дышетсконнизы люкиськизы. 15 кузя пиналъёс бадӟым улонэ вамыштӥзы. Соос школаын басьтэм тодон-валанъёссэс, волятэм быгатонлыкъёссэс улонын возьматозы ини. Искусствоосъя элькун нылпи школа кема аръёс ӵоже ини удмурт лулчеберетлы ӧнерчиосты будэтэ. Кызьы ортчиз ужрад но маин тунсыко вал таиз выпуск, адӟиз Роман Вагинов. Начинается весна, нашей юности пора. Тани со 15 вуоно суредасьёс, кырӟасьёс но чеберлыкез азинтӥсьёс. Туннэ пиналъёс школаын люкисько. Пельпум сьӧрын вить ар, чапак сомында соос дышетскизы та элькун школаын. Азьпалан паськыт сюрес но выль луонлыкъёс. Тросэз улонзэс быръем удысэнызы ик герӟаны ӧдъяло. Азьланяз мон малпасько мыныны колледже. Кудӥз? Республиканский, озьы ик. Озьы ик кырӟанъя? Бен, озьы ик кырӟанъя. Али мон шумпотӥсько, малы ке шуоно, та школаез мон быдтӥ умой. И кӧня ке жаль, эшъёс уз луы ини сыӵе сомында. Кин ке кошке, кин ке уг. И уг тодӥськы на, ма луоз. Одноклассникъёсы сӥзисько марым, чтоб мед поступить тӥзы колледже, мед умой дышетскозы, умой быдтозы дышетсконзэс, умой инты шедьтӥзы ужаны. Но нылпиослэсь тросгес шумпото но сюлмасько, вылды, анай-атайёссы. Туннэ соослэн нылпиоссы аттестат басьто ни. Ог кылын вераса, табере соос дась крезьгурчиос но суредасьёс. Дышетӥсьёслы туж бадӟым тау дышетэмзылы. Пускай в дальнейшем соослэн терпенизы больше бадӟым луоз. Чапак та школаын быдэс элькунысь тужгес усто пиналъёс дышетско. Таиз класс пусйымонэз. Тросэз нылпиос элькун но Россия конкурсъёсын вормисе потылэмын. Озьы ик соосты адӟыны луэ «Ингур» но «Шудон» коллективъёсысь. Элькун школа юн кусып возе «Мирабель — Мир детям» фондэн. Соос юрттэм улсын выльдэмын крезьгуро инструментъёс. Тужгес устооссэ нылпиосты фонд стипендиен пусъе. Нынче уже в третий раз вручаем стипендии. Наши отличники, наши ведущие солисты, наши известные уже в республике лауреаты получают именную стипендию благотворительного фонда «Мирабель — Мир детям». Поэтому нам такое общение, такое содружество всегда нравится. Нам нравится помогать и быть сопричастными к такому большому делу, как воспитание музыкальной, художественной интеллигенции республики. Эта республиканская школа собирает детей из сельской местности. В городе ведь есть другие школы, которые готовят городских, да, скажем так, которые мы знаем. А это дети, которые были привезены из республики, которые, честно сказать, это очень сложно в таком возрасте уехать из семьи, здесь учиться. Азьланяз та нылпиос школазэс сяна элькунмес но мед данъялозы, вазиськоназы пусйизы дышетӥсьёссы. Роман Вагинов, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нош элькунысь тазалыкез юнматонъя укмыс лагерьёс санэкспертизаез ӧз ортче. Озьы ик гужем сменаос уз луэ Кизнер, Ува, Можга, Пичи Пурга но Алнаш ёросъёсын. Гужем нылпиослэн шутэтскон пумысен вераськон ӝутэмын вал шурес учыръёсысь утиськонъя комиссилэн кенешоназ но. Лагерьёслэсь ужамзэс ялан чакласа возёно, шуиз комиссиен кивалтӥсь, элькун кивалтэтлэн тӧроез Ярослав Семёнов. Каникулъёс вакытэ 90 сюрс пиналъёс лагерьёсын шутэтскозы. Эскеронъёс гужем ӵоже мынозы на. МЧС-лэн рейдъёсаз возьматӥзы, сменаос кутскон азьын вань лагерь котыръёс куашкам писпуослэсь утялтэмын, тылпулэсь утиськон сӧзнэтъёс тупатъямын. Та дыре нимысьтыз саклык нылпиосты сюдонлы. Нош элькунамы нылпиослы кружокъёсы но секциосы сертификат сётъяны кутскозы гудырикошконысен. Удмуртиын та арысен ватсаса тодон-валан сётон удысэ воштон-ватсанъёс пыртӥсько. Котькуд нылпилы нимаз сертификатъёс луозы. Озьы дун тырытэк кун чотын пиналъёс секциосы но кружокъёсы ветлыны быгатозы. Сертификатэз котькуд нылпилы 5 аресысен 18 аресозь басьтыны луоз. Со понна вазиськоно творчествоя юртъёсы. Озьы ик кулэ нылпилэн вордӥськем сярысь свидетельствоез яке паспортэз, улон интыен пропискаез. Куриськон гожтыны луэ интернет пыр но. Ватсаса ивортонъёс луозы дышетонъя но тодосъя министерстволэн нимлыко сайтаз. 2017-тӥ арын лэсьтӥськонъя, ЖКХ-я но дыкужымъя элькун министерство Удмуртиысь пуктӥськыны кутскем вань юртъёсъя ревизия ортчытӥз. Озьы дугдэм ужъёс миллиард манет тыр дунъямын, нош со лулчеберетъя юртъёс, нылпи садъёс, школаос. Минстрой азьын сылӥсь ужпум — соосты йылаз-пумаз вуттыны. Глава республики ставит самые сжатые сроки. То есть сейчас у нас идёт поиск механизма финансирования, возможно, это внебюджетные где-то источники, где-то привлечение федеральных средств. Я думаю, что у них всё получится, и мы в ближайшее время увидим, как у нас будет активизироваться работа по строительству этих недостроев. Ижкарысь Ленин ёросысь 20 номеро нылпи сад коньдон тырмымтэен лэсьтӥськемысь дугдӥз. Туэ ужъёс выльысь мытэмын. 155 миллион манет инвестици федерал программая элькунэ вуиз. Нош 270 миллион манет президент фондлэн резервысьтыз чакламын. Ленин ёросысь ик поликлиника лэсьтонэз азьланьтыны но. Вить ар талэсь азьло сое кызьы кутскизы пуктыны, озьы ик аналтӥзы. Та дыре ужъёс кутскемын, выль поликлиникаын диагностика, вань лабораториос ужалозы. Татчы ик выжоз нылкышно консультация но кык нуназе ужась стационаръёс. «Синпелетъёс — со асьмелэн ортчем сюресмы но азьланезлы осконмы». Таӵе нимо Удмурт Кенешлэн ӵектосэз вормиз Ижкар администрациын ялэм вожвылъяськонын. Оскон та проектлы бадӟым. Авторезлэн Валентина Ившиналэн малпамезъя, пӧртэм ужрадъёс ортчытыны кулэ. Соос пӧлын удмуртлыкен герӟаськем адямиослэсь синпелетъёссэс возён-эскерон но. Трокай Борисовлэн памятникез понна кӧня уже сюлэмшугъяськиськом, вот, может быть, кызьы ке но быгатысалмы ни та юанъёсмес но азьланьтыны, азинтыны. Туннэ нуналлы солэн кузёез ӧвӧл, шуом, ведь балансосодержателез ӧвӧл, Удмурт Кенеш сое пуктӥз, но ведь сое чакланы кулэ муниципалитет, и соин валче вот со ужъёсты асьмеос кызьы ке но не только вырӟытыны, вырӟытыны кемалась тыршиськом ни, кызьы ке но йылаз-пумаз вуттоно вал ини. Мукет иворъёсмы. Ижкарлэн тӧроез интые кандидатъёсты быръёнъя конкурс 8-тӥ инвожое ӧз ортчы. Мугез — кылдытэм ӧрилэсь 12 пӧлысь ӝыныез ёзчиос кенешонэ лыктыны ӧз быгатэ. Нош кадръёсъя конкурсэ ортчыны ӧжытсэ укмыс адями луыны кулэ. Со сярысь Удмуртиысь но тӧролэн кивалтэтлэн пресс-службаез ивортэ. Конкурс ӧрилэн кенешонэз мукет дырлы выштӥське. Выль нуналэз Ижкарлэн Думаез юнматоз. Вожвылъяськонэз матысь толэзь ӵоже ортчытыны быгатозы. Тодады вайтом, 3-тӥ куартолэзе Ижкарлэн азьвыл тӧролэсь Юрий Тюрин отставкае келямын. Со интые пуксьыны 13 адями мылкыд карамзэ пусйиз. Али муниципалитетлэсь кивалтӥсезлэсь ужзэ быдэсъя кар администрацилэн нырысетӥ воштӥсез Сергей Задорожный. Балезино ёросын тужгес усто гырысь-кизисез быръизы. Отын трактористъёс куспын вожвылъяськон ортчиз. Сортоиспытательной станциын возёсъёсысь механизаторъёс вань куронъёсты чакласа гыризы, тракторен ветлӥзы, визьзэс но тӥяно луизы. Светлана Добрякова азьланьтоз. Ӵошатсконэ пыриськемлэсь бусыын ужаны капчигес, огкылысь пусйизы Балезино ёросысь трактористъёс. Возёсъёсысь музъем гырысьёс быгатонлыкъёссэс конкурсын возьматӥзы. Нырысь-валысь учконо ке, мар кадь гыронтэмез бусыез, тракторлэн руль сьӧраз ветлыны быгатӥськод ке. Но озьы вылымтэ. Трактористъёслэсь учкиськом гыремзэс, кыӵе соос по качеству. Глубина вспашки, ширина развальной борозды, высота гребней. Всё со, граница как соблюдается скоро между участками. Кылсярысь, спашкалэн мурдалаез одно 18 сантиметр луыны кулэ. Нош геры шонертэм юнматэмын ке, лазег луоз. Сыӵе бусы ю-тысь кизьыны уз мыны. Только 13. Нормально? Нет. Маловато. Дунъясьёс — ёросысь агрономъёс. Нош Гостехнадзорысь ӧнерчиос конкурсантлэсь корт валлэсь пуштроссэ тодэмзэ эскеризы. Тестысь котькуд юанлэн куинь валэктонэз, тодоно шонерзэ. Татын йырез тӥятэк нокызьы ӧз луы. Вожвылъяськонлэн куинетӥ люкетэз азьын вакчияк инструктаж. Чаклано кышкыттэмлыко ветлонэз. Малы ке шуоно, сюресэз кожылыса ортчоно, но мышлань мыноно луоз. При начале движения включаем указатель поворотов. Смотрим зеркала заднего вида, поворотом головы налево, направо. Команда сётэмын азьлань. Шӧдӥське, трактористъёсын ӵош дунъясьёс но тулкымъясько. Ас возёс музъем вылын котьма но юрттэ дыр, нош татын механизаторъёслы аслыд гинэ осконо луэ. Кызьы ошибкатэк? Ошибкатэк луэ, каждыйзэ мед ӵектало. Тем более тракторзэ асьсэ ӧй вал. Кыкетӥ ползэ вожвылъяськонэ пыриське «Прогресс» хозяйствоысь Александр Данилов. Трактор руль сьӧрын со 30 ар. Валтӥсез удысаз — ӟеч ужез быдэстыны, шуэ. Мае кизид, тон бере ваньмыз мед потоз. Солэн верамезъя, та вожвылъяськонлэн бадӟым плюсэз вань. Та конкурс ӝутэ мылкыд, кызьы уд ӝут, калыкъёсты адӟиськод. Калыкъёсты, аслыд астэ возьматӥськод, тынад вылэ адӟо, ошибкаостэ верало, тон но вераськод ошибкаоссэс. Дасо вожвылъяськисьёс пӧлысь куинь вормисьёс пусъемын. «Сергинский» СПК-ысь Анатолий Бузмаков, «Маяк» возёсысь Илья Калинин но «Орловское» огазеяськонысь Филипп Волков. Светлана Добрякова, Руслан Нуряхметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртиысь экологъёс Урал но Поволжье котырысь ботанической садъёслэн сессизылы дасясько. Туэ со нырысьсэ шаерамы ортчоз. Гудырикошконэ Удмуртие даслэсь ятыр ботанической садъёслэн кивалтӥсьёссы вуозы. Сессилы дасяськон улсын шаерысьтымы тодосчиос Удмурт ботанической садысь будосъёслэсь каталогзэс дасяло. Чакламъя, со узыр луоз, угось Удмуртиысь ботанической сад быдэс кунамы одӥгез бадӟымез. Со Дэри ёросын 700 гектарлэсь бадӟым музъем вылэ интыяськемын. Кӧня но ма будэ удмурт садын, лыдъян-чотан азьланьтӥське на. Кыр будосъёс, тани шуомы, 500 котыр луэ ини, мон, ну, ужаськымон ай ик кыр будосъёс. А кудӥз мерттэмын, 300-лэсь тросгес, пӧртэм сортъёсын лыдӟыса. Отын лачак, лачак, о мар но отын мерттэмын. И кин тодэ, лыкто, интересоваться каро. Тани улмопулэсь гинэ 150-лэсь трос сорт отын. Ижкарысь пляж шутэтскисьёслы усьтэмын. Тыметысь ву куронъёслы уг тупа ке но, ярдура шутэтскыны вань луонлыкъёс кылдытэмын. Пляж жуг-жаглэсь утялтэмын, чылкытатэмын, жуг-жаг куён кудыос пуктылэмын, кылиськон-дӥсяськон интыос буямын. Нылпиослы сэрег но лэсьтэмын. Спасательёслэн сюлмаськемзыя, пляж котырысь тыметлэн пыдэсыз чылкытатэмын. Али отын соос уй-нунал ӵоже дежурство нуо. Патруль ужа пыжъёс вылын но. Удмуртиысь культура министерство но элькунысь журналистъёслэн огазеяськонзы тупанкыл юнматӥзы. Ужкагазъёсы кинюртэмъёссэс пуктӥзы Владимир Соловьёв но Елена Капитоненко. Тупатэм огкылъя, кызьы министерстволэн, озьы ик журналистъёслэн ог луонлыкъёссы кылдозы. Нырысь ик лулчеберет удысысь ужрадъёс сярысь иворъёсты калык дорозь вуттон паськыталоз. Журналистъёс понна иворъёсты люкон но капчигес луоз. Матысь дыре Геннадий Михайлович Корепанов-Камскийлэн юбилеезлы дасяськыса, журналистъёсыз, ми но юрттӥськом, транспорт милям луоз. Соос журналистъёсын ужалозы, сыӵе ужрад ортчытом, чтобы Дэбесысь туристической центрез, соослэсь луонлыкзэс, Геннадий Михайловичлэсь вордскем гуртсэ возьматыны журналистъёслы луонлык сётон понна. Нылпи садъёслы туж ӟеч дуно кузьым лэсьтӥз Удмуртиысь театрын удысын ужасьёслэн огазеяськонзы. Солэн тыршеменыз удмурт кылын сценариосын но пьесаосын «Мадей песятайлэн выжыкылъёсыз» нимо книга потӥз. Книгалэн авторез — Удмурт йӧскалык театрысь артистка Римма Николаева. Солэн пиналъёслы поттэм куинетӥез книгаез луэ ни та. Таяз бичетэ удмурт калык сям-йылолъёсты ортчытонъя даслэсь ятыр сценариос но укмыс пьеса пыртэмын. Пиналъёс медаз шугъяське шуыса, клубын ужасьёс, кин кружокен кивалтэ, малы ке шуоно, драматической кружокъёсты но люкало, нош соосын ӵош ужаны материалзы ӧвӧл. Со сценариосты шуг шедьтыны, ӟуч кылын но соос ӧвӧл, со уно аръёс ӵоже шудонъёс, шуом, люкамын ини, ӵошатсконъёс. Нош Кам сьӧр удмуртъёс Киров улосысь Вятские Поляны карын люкасько. Укмысэтӥ инвожое отын удмурт фольклоръя «Чакара» фестиваль усьтӥське. Фестиваль арлы быдэ пӧртэм интыосын радъяське. Кылем арын Кам сьӧр удмуртъёсты люказ Бигер шаерысь Кукмор черкогурт. Котьку сямен, таяз радэ но пӧртэм азьысь куноос люкаськозы. Озьы артысь улосвылъёсын ӵош Томск улосысь, Ханты-Мансийск, Санкт-Петербург, Москва каръёсысь но Эстониысь 15 коллективъёс вуозы. Нош «Мынам Удмуртие» телерадиокомпанилэн ӧсъёсыз усьтӥськозы «По соседству» реалити-проектэ пыриськыны мылкыд карисьёс понна. Ӵуказе кастинг ортчоз. Мы выберем трёх участников на кастинге 9 числа и отправим их в деревню. Деревня — это Быги, Шарканский район. Наши участники будут жить в удмуртских семьях, они будут есть, спать, жить, косить траву, пасти коров, строить дома, если им придётся. Всё будут делать вместе с той семьёй, с которой они будут жить. Ватсалом на: ӵектос бордын ужась эшъёсмы быръён-эскеронэ пӧртэм выжы калыкъёслэсь егитъёссэс витё. Кастинг кутскоз укмысэтӥ инвожое 10 часын. Таин туннэ понна ваньмыз. Ӟеч луэ.